Oshe. Niye ilo kümsütsa lakhi kini shi ni slim qo lo pizun shi ani piwoi. Ike niye khanikighi ampe shekha khala slim lo kümsü lo jilaghi pisü ake, ike akhoto lo ti atsa küghüta vihu eno hi külakupu vihu lo. Ikihu niye ghono imlo ishi adoksho no kümsa ye, imlo küta kikü adoksho lono kümsa ye. Ike ninguno atsa küghüta ye, kuchou lo ye khaghi ye ghono ambulum kümünu khoi kiqo, masa tsa kiqo, eno akhola khemiqo kuso no chive cheke tipavi, eno tishi masa, eno tina atsa küghüta khua ye ke. Keme itheye di lo themiqo no, ghono pakta kiu, kati atsa küghüta ghi külakupu shi ake shi wedding planner qo se buzna, hekime kutomo po veni, ibu ighilo molo kiu atsa küghüta lana bahilo kutro shiani kihu. Hiye shimo veki boe, ibu. Ka bole masa kiu lakhi kini kusüve buzna akho la akhe ko kusüve na. Akhe kondolve na ka kusüke bu shagab nam külakupu lana kusüke bu shi atsa küghüta la. Ighono hekime künza pove akhe bahilo kebi di kümsülan bu te shi kebu kumo kebi ilo kümsütsa küsü jelani. Ime totim shoke, totim nano kuke na kadime tishive ani kemu ime venoka, ibu nina nivilo küsa jighi keu ghi kutomo ani, ibu kutomo no vethamlo na ti kümza pishi amakishu na ghime vekeu kutomo ani kene, ibu atsa küghüta la likhi kumo, külakupu la likhi kumo, bu hekime kutomo kümza pove na itaghi, abe ashi kümza pishi pukime ani, ena hami ya ibu ghi khabe kimi ghi ani, tsamla vena. Ikihu, ni tani kimi keu la ti khali kimi keu ni kho ta ghi bu shive moka. Ibu ningu agibo lo ide lo ne. Akhoto no külakupu vihu agibo vihu ba ye totim no shukeu la ningu aza no qo. Ningu tim hakeu shimo ve ne ba ka na ku shukeu ghi ni khem khükh ne. Ibu aghi kemi shilo shagab nam kini na ka kini kümzap agab namu. Ihulo molo ki bahilo ki ghola ye shimo ibu aghi bu shive shi kümsa ne bu. Kükümgha ithulu masa kina akhoto kihu. Külakupu shaghi no atsa küghüta shaghi püna ihulo molo keu ye shimo keu kiba keu pikümsü ani. Awo ye ti hongo nana küthü pipani. Ibu aza rüna ye kate masa tsa keu ghola keu kemi de na awo he khipesü. Kuno keu kuno keu namtha buzü na ka card lana kuno keu mtha. Akülapu na mtha, akülaliu na mtha mkha abe algona chipekishani teni na bushula keu keni. Ibuzü na ti kutomo na nilkhi kumo bu kutomo na tibo bu jurani. Buzü na ti fine, khetoni chighi sibe buzü na ti na wom kushighi. Lhobdik tolo hekhibe keu nighi tibo ikhani shipiti. Ghona amakishu na ghimive buzü na tlalo vata saghi, tlalo vata saghi, tlalo vata saghi kela. Amakishu na ghimive keu lo molu keu shangi ningo kila kutuba ye. Agholo hiye taru sanye, bu nisimqo. Ningu shikthemu ga. Eni timi gholo ibe kela timi she, kutomo pichingi ono simye, alo hibo shiktheve kebono ga. Bu hiye, timi economic shiki shingi na buzü na, tisho ja, zuho ja, bo no ya kuna ishi, theptolo ishi pele pele, lo molo keu shi jengi no ga kuptsa je mo keu shi ano simye, iphi ghangi ne, ikihu. Ilo kümsütsa ke hiye ka ikümsütsa bo, ido dola ka ningu aqo hola ghi thipu tsa kuptsa langi khakta hami ghi shinani ike. Ningu no tolkeu dakhla ningu aza noqo no ningu no agibo lo ningu tani ningu aqo educate shive buzü na simple economic shive buzü na kükümgha ithulu masa keu tipau no akhoto shi masa keu tipau lo ani. Aki ningu no tiphimni kupulo ta westernize ilo molo keu shive buzü na ya tsübe mninga na glangi la aza noqo ta rüsü masa keu na amla kighile thapini asübo ki ithulu amqa kümtsü ithulu külakupu tiphimni eno külakupu akhope uqo na qa rüksüpü kha iloghi vani, akhoki alu, akhoki akimithe, akimithe, akimithe ke. Tighenguno Alhou kihu masa ke, ye akimithe külakupu ke ghenguno, niu tiphimni ghi külakupu tipau, akimithe külakupu kihu tsüghi, aghiviu achivipe masa. Ke tolkeu dakhla Simi tiphimni pe pulukeu rükhe kulupu, keghengu tina niu rümchi, tipau preserve shiani ke. Ni hili dress code impose shemo, I'm never imposing a dress code. Ke tishima sapsa be amo kemu, shilo ye tolkeu dakhla Simi tiphimni putsum alo. O wedding gown pekemu shagha pinamu, aghiviu achiviu rüsü amo keu le. Rüsü amo keu gholo no pulo ba tighi ghono alo bi kümsü lo ani. Ibuzü na itaghi akuthu no wedding planner qo. Kabe tholani, I totally understand. Pisa kümza puani, axamunu ame kushoki axamunu kümza axamunu ame puve ani. Tipau gholo no ake aqe pqeve ani. Itaghi tili kutomo involvement anike tiye pisa ye künzü wove anike kemu. Wedding planner qo ghi qo na exorbitant shiani no qo ina kümsü kela bu. Kha de kela bu kela liu na hipau qo lo shitsü le pikighi na demand shiaghi velo too much. This is too much. Ikihu kha aghibiu lono shitsü lum dia lo gha shi kümsü ani. Ibo ningu ye hiye külakupu ngu atsa küghüta vihu lono amhe kiqi lhu molo keu shiaye bu. Ye dime ni de ani künzü ghi meve no qo, amakishu no künzü ghi meve no qo. Kini ngo lo hipau shi kithelu vemo ke shiabi lo kümsü pa küsa jani ke. Ki khona mlo shipsa pa gha no, eki pini khizlo kemu. Niye hi lo lo hakte ve ngo sum la ke gong na kai na hipau kümsü pe sü küsa jani ke. Chul kemi kümsü kümgha tsü beni ibu ati bag de lakhi na lakhi la pikle lo bu nim shik tene bit pa bes pulang ne kümsü mgha bencho.